Ni go ga goro ni laakal kanandi wiiza boro fo na nga kambe mot de passe créer ni wane portable ra. Kaŋ waati kulu kaŋ cine ni na ni wane portable gisi, a ga ni wane portable sambu, a ma furo a ra, a ma te hay kulu kaŋ nga ga ba, ni sinda baaru. Ay bay boro fooyaŋ ga ne hala mate no a ga te ga te, mate no portable fallanka ra i ga te ga mot de passe. Suuru ay ma fahamandi ni se mate kaŋ cine i ga te ga wone te. Way ni ga bay kaŋ ni wane portable din kaŋ ni wane fingerprint din, ni ga bay kaŋ ni wane kambayzo gu kulu marganta i ga hin ga activer a boŋ. So a ga hin ga te boro fo ku ni portable din, za a koy ga nga wane fingerprint din activer a boŋ. So ni di a du daama nooya kaŋ waati kulu kaŋ cine ni wane portable a saba nda a gisante, da a na nga wane kambayzo din daŋ a ga feeri, a ga furo ni wane portable ra a ma te hay kulu kaŋ a ga ba. So kaŋ manti ni kuuka din, iri ma furo ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga vérifier ga di hala boro fo furo araŋ wane portable ra ga nga wane fingerprint din activer, kaŋ ga naŋ nga ma du ga furo araŋ wane portable ra ga di hay kulu kaŋ ni go ga te. Kaŋ manti ni kuuka din, iri ma furo wone vidéo ra. Hala ba iri ga furo wone vidéo ra, da ni ga ba ma vidéo like, da ni ga ba ma vidéo partager, da ni ga ba ma vidéo ajouter favori. Sohõ iri go ga furo wone vidéo ra iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga wone te. Ok, masha Allah, sohõ mate kaŋ cine ni go ga di, mate no ni ga te, ni ma furo ni wane selleero paramètre ra. Da ni furo ni wane selleero paramètre ra, ni ma ka nangu kaŋ a ga daŋ ni se password and security, nangu kaŋ ni ga furo ga ni wane kila daŋ ni wane portable ra. Da ni to ga furo a ra ya-cine, ni ga di neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se fingerprint, nangu kaŋ ni wane kambayzo ni ga setting, ni ma furo a ra ya-cine. So da ni to ga furo a ra ya-cine, a ga ne ni ma daŋ ni wane selleero mot de passe kaŋ go a boŋ ya-cine. So da ni n'a daŋ ga fatta ya-cine, a ga kande ni se ya-cine. To za ni to ga furo neewo ya-cine, ni di neewo ni wane fingerprint din, da ni di manti afolloŋ no go a boŋ, ihinka no wala ihinza, kulu ni ma tabbatandi kaŋ boro fo go ga goy da ni wano. So mate no ni ga te, ni ma ka ni ma cliquer a boŋ ya-cine. Da ni cliquer a boŋ ya-cine, ni ga di nangu kaŋ a ga daŋ ni se supprimer, ma supprimer ya-cine. Day da ni na wo-din supprimer, ihinkanta mo koyne ma ka ma tabbatandi kaŋ ni ma i kulu marganta supprimer. So da ni n'i supprimer, ma ka ma daŋ ni wane kambe fingerprint, ni ma naan next. Day ni ma ka ni ma daŋ ni wane kambayzo ya-cine mate kaŋ wone ya bora kulu go a no. So sorry. So ma tabbatandi kaŋ ni na ni wane fingerprint daŋ kala a ma kubay. Ni ma du ga tabbatandi kaŋ hino boro kulu wane si a boŋ, waŋ kaŋ ni daŋ hinne no. Waati kulu ni ma cin ga furo ga guna, zama i ga ni te borey se, fondo no kaŋ borey go ga gana ga du care portable ra bayaani, zama araŋ bay sohõ boro kulu si ba kala day nga ma du ga bay haŋ kaŋ nga wane ɲa fo se no a go ga te nga wane selleero ra, zama munaafitaray no ba gumo i duɲɲa ra sohõ. So inshallah araŋ ma cin ga wone yaŋ guna, wone yaŋ kulu marganta fondo yaŋ no kaŋ borey go ga gana ga care zamba nd'a, inshallah. So mate kaŋ cine ni go ga di, ni ma tabbatandi kaŋ ni wano hinne no, yaadin waati kulu ni ma cin ga guna ni ma du ga tabbatandi kaŋ boro kulu mana nga wane fingerprint wane daŋ ga activer ni se kaŋ ga naŋ ni ma haya. To za ni di ni wane daŋ bumbo no, i ga ye ga hin ga ni no daama i ma ye ga ne ni ma daŋ afo koyne. Ba ni ye ga wo-din daŋ koyne, i ga ye ga ni no daama kala a ma to ngey boro gu me no a ga gay. Ni di yaadin ga boro gu waani-waani kulu ga hin ga ngey wane fingerprint wane daŋ noodin, a ga goy mo i se. Boro kulu kaŋ ka, a ga furo ni wane portable, za a ga goy da ni kambayzo, a ma furo ni wane portable ra, ni wo sinda baaru. Neewo no iri ga ne araŋ se assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Da Irkoy te vidéo ni du a ra beeri, ni faham nd'a, ni ma ka ni ma si ɲin vidéo partager yaŋ da like yaŋ.